ଆଏଜ୍ ଅଛେ ମତେ ବହୁତଟେ କାମ୍, ସେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଇନ ଖାଇ ପକଉଛେଁ ଚାହା ସାଙ୍ଗେ ନମକିର ନାସ୍ତା, ଯେନ୍ଟା ମତେ ପଡ଼ିଥିଲା ପୁରାପୁରି ଶସ୍ତା। ଆରୁ ଖାଇକରି ଇଟା ହେଇଗଲା ମୋର୍ ପେଟ୍ ଫୁଲ୍। ତ ଜୁହାର୍, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। କେନ୍ତା ଅଛନ୍ ସମସ୍ତେ? ଆମେ ତ ଭଲ୍ ଅଛୁ। ଇନ ମୁଇଁ ଚାହା ପିଉଛେଁ, ଆପଣମାନେ ତ ଦେଖୁଛନ୍, ଗରମା ଗରମ ଅଦା ବାଲା ଚାହା। ସେଟା ବି ବାହାରେ ବସିକି ଚୁସ୍କି ନେବ ବେଲେ କାଣା ଆର୍ ଲାଗ୍ସି ମଜା। ତ ଚାଲ ଫିର୍ ଆଜିର୍ ଭିଡିଓଟାକେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କର୍ମା। ଷ୍ଟାର୍ଟ ତ ବହୁତ ବେଲୁ ହେଇଗଲା ନା। ଭିଡିଓକେ ଲାଇକ୍ କଲେ ନ କି ନାଇଁ ଯେ ହେଟା ବତନ୍। ଜଲ୍ଦି ସେ ଭିଡିଓକେ ଗୁଟେ ଲାଇକ୍ କରିଦେବେ, ଭିଡିଓକେ ଲାଷ୍ଟ ପତେ ଦେଖିବେ। ଲୋକ୍ କିନି କହେସନ୍ ମତେ କାମ୍ ଚୋରଟା ଆର୍ ସବୁ ଖାଲି ଦେଖେ ହେସି, କିଛି କାମ୍ ନାଇଁ କରେ ବୋଲିକରି। ମୁଇଁ ତ ଜାନିଛେଁ ଭାଇ, ସବୁ କହେସ ବୋଲିକରି। ମୁହଁ ଆଗେ ବି କହେସ ଆର୍ ପଛ୍ ଆଡ଼େ ବି କହେସ। ତ କାମ୍ ଚୋର୍ ନାଇଁ ସେ। ଚାଲ, ମୁଇଁ ଆଗକେ ବତଉଛେଁ ମୁଇଁ କାମ୍ କେନ୍ତା କରସି ଯେ, ଜାନଲ ତ। ତ କିନି ମୁଇଁ ଆଜ୍ କୁଲି କାମ୍ କରବାର୍ ଅଛେ। ଆକ୍ଚୁଆଲି କୁଲି କାମ୍ ବଏଲେ କାଁ ମୁଇଁ ଲୋକର୍ ଘରକେ କାମ୍ କରି ଯିମି ବୋଲଛ କାଁ? ହେନ୍ତା ନାଇଁ ସେ, ମୁଇଁ ଘରେ ବି କାମ୍ କରସି, ସେ ବି ଝାଲ୍ ବୁହିଲା ବାଲା କାମ୍। ଆଜ୍ ଚାଲ, ମୁଇଁ ବତଉଛେଁ। ତ ତାର୍ ଆଗରୁ ଭାବଲି ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ସାରି ଦେସି ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି କରି। ଆଉ ଇନ ମୂଲା ଦୁରା ଇଟା ମୁଇଁ ଆଇନଥିଲି ବେଲକେ କଟା ବଛା କରିଛେଁ। ମୁଇଁ ନାଇଁ ଆନିଥେଁ, ଦେବ୍ ଆନିଥିଲେ। ମୁଇଁ ଖାଲି ଆନିକରି ସେଟାକେ କଟା ବଛା କରୁଛେଁ, ଜାନୁଛ କିନି? ତ ଇଟା କେତେ ଟଙ୍କାର ପେଣି ଯେ ମୁଇଁ ବି ନାଇଁ ଜାନେ, ଗୁଟେ ପେଣି ହିଁ ଆନିଥିଲେ। ମୂଲା ଦୁଇଟା ମୁଇଁ ଖାଇଦେନି, ଆଉ ଦୁଇଟା ରାନ୍ଧବାର୍ ଲାଗି ଛାଡ଼ି ଦେଇଥିଲି। ତ ଇନ ଦାଏଲ୍ ଆରୁ ଚାଉଲ୍ ଆର୍ ଶାଗ୍ କରି ଆନଲି, ଏକା ସଙ୍ଗେ ତିନିଟାକେ ବସେଇଦେମି। ହେଥିର୍ ଲାଗି ପୁରା ଚାରିଟା ଚୁଲ୍ହା ବାଲା ଗ୍ୟାସ୍ ଚୁଲ୍ହା ଗୁଟେ ଆନିଛେଁ। ଏକା ସାଙ୍ଗେ ସବୁ ରନ୍ଧାବଢ଼ା ହେଇଯିବା ବୋଲିକରି, ଗୁଟେ ଗୁଟେ କରି ରାନ୍ଧବାର୍ ଝଞ୍ଝଟ୍ରୁ ପାର୍, ହେଁ କିନି? ମତେ କମେଣ୍ଟ ବି କରିଥିଲେ କେତେ ଟଙ୍କା ପଡ଼ିଥିଲା ବୋଲିକରି। 3000 ଟଙ୍କା ପଡ଼ିଥିଲା। ଯଦି ଘିନବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛ ବୋଲେ ଘିନି ପକାବ। ଚାରିଟା ଚୁଲ୍ହା ଥିଲେ ବି ହେଇଟା, ଆର୍ ଦୁଇଟା ଚୁଲ୍ହା ଥିଲେ ବି ହେଇଟା, ଗ୍ୟାସ୍ ସରବା ହେଇଟା। ରାନ୍ଧବ ବାକି ଝଟପଟ ଫଟାଫଟ ହେଇଯାଏସି। ଆଏଜ୍ କିନି ମୁଇଁ ରାଏକଟା ଗଛକେ ଢୁଣି ଢୁଣି କରି, ମୁଇଁ କାଠର୍ ଚଷମା ଲଗେଇ କରି ମୁଇଁ ଟାମଡ଼ିଲି। ଲେକିନ୍ ମୋର୍ କାଠର୍ ଚଷମା ଲଗାଲା ପରେ ବି, ଦୂରବୀନ୍ ଥି ଦେଖଲା ପରେ ବି ରାଏକଟା ଗୁଟେ ମତେ ନାଇଁ ଦିଶଲା। ଲାଷ୍ଟକେ କିନି କାଣା ହେଲା, ପାଚି କରି ଚିରେ ଖାଇଲା, ପଡ଼ିଗଲା। କାଣା ଲାଭ ଦେଲା? ମୋର୍ ପେଟ୍କେ ଯାଇଥିତା ଯେ ନାଇଁ ହେଇଥିତା? ଗୁଟେ ଗୁଟେ କରି ପାଚିଲେ ଗୁଟେ ଗୁଟେ କରି ଖଉଛେଁ ମୁଇଁ। ଦେଖୁଛ, ଆମର୍ ଗଛେ କେତେଟା ନାଇଁ ହେଲେ ବି କେତେଟା ରାଏକଟା ଫଲି ଥିବା କହ ତ। ତାପରେ ଇନ ମୁଇଁ ସବୁକେ ଧୁଆ ଧୁଇ କରିଦେଲି। ଚାଉଲ୍ ଛୋଟ୍ଟା ଗଞ୍ଜେ ବସଉଛେଁ। ଇ ଗଞ୍ଜଟା ପେଟ୍ ପୁରବା ବୋଲଛେ ଆମର୍ ଏଡ଼କି ମାନେକେ। ମତେ ପୁରି ପୁରି କରି, ମୋର୍ ଦେବ୍ ବାବୁକେ ବି ପୁରି କରି, ଦେବ୍ର ଛୁଆ ଦୁଇଟାକେ ବି ପୁରି ଯିବା ପେଟ୍, ଜାନିଛ କିନି? ହେଡ଼କିଟା ଗଞ୍ଜ ନାଇଁ ବଲବ, ହେତି ବହୁତ ଭାତ୍ ହେସି, ମାନେ ଆମେ ଖାଇ ହିଁ ନାଇଁ ପାରୁଁ, ଜାନିଛ କିନି? ଲୋକ୍ ଭାବସନ୍ ଦେଖିକରି ଯେ ଏଡ଼କିଟା ଗଞ୍ଜର୍ ଭାତ୍ କାହାକେ ହେବାରେ ବୋଲିକରି। ଆମ ଘରେ ସବକେ ହେସି ପିଲେ, ହେନ୍ତା କାଏଁ ଭାବୁଛ? ତ ଏନା ମୁଇଁ ଧୁଇ ଦଉଛେଁ ଜଲ୍ଦି କରି। ବଏଲେ ଦେଖ, ଆଜକାଲ୍ କାଣା ହଉଛେ ଯେ କେଜାନି, ମାନେ ଆମର୍ ଯେନ୍ ଚାଉଲ୍ରେ ନିକେ ସୁରି କିରା ବହୁତଟେ ହେଇଛେ। ତ ଚାଉଲ୍ ଲାଗି କିନି ମତେ ବନେ କରି ଚାର୍ ପାଞ୍ଚ ବୁଲ୍ ଧୁଇବାର୍ ଲାଗି ପଡ଼୍ସି। ତାପରେ ଇନ ଦାଏଲ୍କେ ବି ଧୁଇ ଦଉଛେଁ। ମୁଇଁ ଆଗ ଦାଏଲ୍କେ ଧୁଇ କରି ରାନ୍ଧୁ ନାଇଁ ଥିଲି। ତାପରେ ଯେତେବେଲେ ମତେ କମେଣ୍ଟ ଆସ୍ଲା, ଆପଣମାନଙ୍କର ପ୍ୟାରା ପ୍ୟାରା କମେଣ୍ଟ, ଦାଏଲ୍କେ ଧୁଇ କରି ନାଇଁ ରାନ୍ଧ କେଁ ବୋଲିକରି, ତ ହେତେବେଲ୍କେ ମୁଇଁ ଭାବ୍ଲି ଦାଏଲ୍କେ ଧୁଇ କରି ରାନ୍ଧବାର୍ କଥା। ପହେଲା ତ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖାବାର୍ ଲାଗି କରୁଥିନି, ତାପରେ କିନି ମତେ ବି ଅଭ୍ୟାସ୍ ହେଇଗଲା। ଦେଖାବାର୍ ଲାଗି କାଣା, ନାଇଁ ଦେଖାଲେ ବି ମୁଇଁ ଧୁଇ କରି ହିଁ ରାନ୍ଧସି, ମତେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ ନାଇଁ ହେଲେ। ତାପରେ ଇନ ଚାହାକେ ମୁଇଁ ସାଇଡ୍ କରିଦେନି। ଗୁଟେ ଚୁଲ୍ହିରେ ବସେଇଦେନି ଦାଏଲ୍, ଗୁଟେ ତି ଭାତ୍, ତାପରେ ଗୁଟେ ତି ବସେଇଦେନି ଶାଗ୍। ହଁ, ହଁ, ମୁଇଁ ଜାନିଛେଁ, ମୂଲା ଶାଗ୍କେ ଦିଦି, ସେ କାଁ ବଟା କହେସନ୍ ହେଟା, ବାଦାମ୍ ଯେନ୍ ମୁଗଫୁଲି ବଟା ଦେଇକରି ରାନ୍ଧବ ବୋଲିକରି। ଆମର୍ ଘରେ ମୁଗଫୁଲି ନାଇଁ ନା ପିଲେ, କାଁ କରବ? ଯଦି କିନି ମୁଇଁ ଇନ ମୋର୍ ଲୋକେସନ୍ ଦେଇଦେଇଛେଁ ତଲେ, ମୋର୍ ଲୋକେସନ୍ ମାନେ ସର୍ଚ୍ଚ କରିକରି କିନି ଯଦି ହଉଛେ ବଏଲେ ଦୁରା ଦୁରା ପଠେଇ ବି ଦେବ। ଭିକାରୁଣୀଟା ବୋଲବେ ରେ ମା। ହଁ, ମୁଇଁ ମାଗି ଖାଇଟା ଗୋଟେ ବି କାଁ କରବ, ମାଗି କରି ବି ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ପଡ଼୍ସି। ନିଜର୍ ଲୋକ୍କେ ଲାଜ୍ କାଣା କହ ତ। ହେ, ଆପଣମାନେ କାଣା ମୋର୍ ଲାଗି ପର୍ ଆଜ୍ଞା କହ? ଆପଣମାନେ ଦେଖୁଛନ୍ ବୋଲିକରି ମୋର୍ ମାନେ ଦୁନିଆ ଚଲୁଛେ ପରେ। ଦେଖୁଛ, ମୁଇଁ ଧୀରେ ଧୀରେ ମହାଜନ୍ ହେଇଯାଉଛେଁ। ଏନ୍ତା ମହାଜନ୍ ଯେ କାଣା କହେମି, ଗାଁ ତି ସବେ ଭାବୁଥିବେ ଯେ ମୁଇଁ ହିଁ ସବକନ୍ ମହାଜନ୍ ଏ, କୋଟିପତି। ମୁଇଁ କିନି କାଲିର୍ କଥା କଥାରେ ଜଣେକେ କହିଦେନି ଯେ ମତେ ଡାକବ କେଁ ଭୂତି ବୋଲିକରି। ବୁଆ ଗୋ, ତମର୍ ଟିକଟକ୍ର ପଇସା ତ ଖାଇ ନାଇଁ ପାର, ଭୂତି ଡାକଲେ ତମେ କାଁ କରବ ଯେ ବୋଇଲେ ମତେ, ଜାନିଛ? ମୁଇଁ ଯାଉଛେଁ ଏବେ ଇଟ୍ ବେଟି। ମୁଣ୍ଡ ନା ରଖା ଅବସ୍ଥା ହେଇଯିବା। ଇଟ୍ ବେଟି। ଚୁଇଲ୍ଟେ ବନାମି ବୋଲଛେଁ କିନି, ହେଥିର୍ ଲାଗି। ମୁଇଁ କାଣା ମେକାନିକ୍ରୁ କମ୍, ନାଇଁ, ମିସ୍ତ୍ରୀରୁ କମ୍? ମେକାନିକ୍ ନିସିବ, ମିସ୍ତ୍ରୀ। କିଛି ଲୋକ୍ ମତେ କେନ୍ତା ତାରିଫ୍ କରସନ୍ ଜାନିଛ? ଦିଦି ଗୋ, ତମେ ସବୁ ଜାନସ। ସବୁ ନି ଜାନେ, ବସ୍ ଖାଲି ଶିଖ୍ସି। ଟ୍ରାଏ କରବାତି କାଣା ଅଛେ ବୋଲିକରି। ରଫା ବି ନାଇଁ ଏ। ଆମର୍ କୁଏଡ଼ ହେନ ଅଛେ କେ ଦେଖ ତ ଆନ୍, ହେ ଚକାନି କେ। ଗରିବ୍ ଘର୍ ବହୂ ଗୋ ଧନ, କିଛି ନାଇଁ ହେଲେ ବି କବାର୍ ତି ଲାଗୁ ମନ। ନାଇଁ ହେଲେ କେନ୍ତା କରି ହେବା? ସବକେ ବନା ବନାୟା ସବୁ ଜିନିଷ୍ ମିଲି ଯାଏସି, ଲେକିନ୍ ଆମକେ ନିଜେ ବନାବାର୍ ଲାଗି ପଡ଼ବା। ଇଟା କାଣା ବେନି? ଯେନ୍ କରଲା ଗଛ୍ ମୁଇଁ ଭିଡିଓ ତି ଦେଖେଇଥିନି, ଏନ୍ତା ବତରେ ମରିଯାଇଛେ, ତାର୍ ଜୀବନ ବି ନାଇନା। କାଁ କରବ, नज़र, नज़र बुरी चीज़ होती है जी। ଇଟା ରଖବା ଠାନ୍‌ରେ, ତାରା ହିଁ ଗୁଟେ ଏନ୍ତା କରସନ୍ ନା। ହଏ ଗୋ ଧନ, କବାର୍ ତି ଲଗାହ ମନ, ଭିଡିଓ ବି ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଟିକେ ହେଇଯିବା ନ। କାଁଟା ଗୋଟେ ପିଟ୍ ମାରେ ଖୁଟି। ଚାଲ ଚାଲ ଲୋ, ଆମେ ମା ଝି ଦିଟା ଇଟ୍ ବେଟି, ଇଟ୍ ବେଟି ଯାଉଛୁ ଆମେ। ଇ ଘର କାହିଁ ଗଲେ ଯେ ଦିଶବାର ନାଇଁ। ସାକ୍ଷୀ ରେ, ଇଟ୍ ବେଟି ଲାଗିଆ ରେ ସାକ୍ଷୀ। କମ୍ ହେନ୍ ରେ ବୁଆ, କମ୍ ହେନ୍। ମତେ ଦେଖିକରି ଲୋକ୍ ଭାବବେ ଯେ ଦିହେଁ ଧରିଛେ ଜଲହାତୀ ଏଡ଼କି, କାମ୍ କରି ପାରସି କ୍ୟାଁ ବଲିକରି। ଲେକିନ୍ ମୁଇଁ ସବୁ କାମ୍ କରି ପାରସି, ଜାନିଛ ତ? ହେନ୍ତା ନି ଭାବବ ଯେ ମୁଇଁ କାମ୍ କରି ନାଇଁ ପାରେ। ହଁ, ହେଟା ଅଲଗା କଥା ଯେ ମୁଇଁ କାମ୍ କରବାର୍ ଲାଗି ମୁଡ୍ ନି ବନାହେ। ଆର୍ ଯେନ୍ ମୋର୍ ମୁଡ୍ ମାଡ୍ ହେସି କିନି ମୁଇଁ ପୁରା ମାନେ ଏନ୍ତା ପାପଲି ଦେସି, ଏନ୍ତା ପାପଲି ଦେସି, ଚୁଟି ମୁସା ନି ପାପଲୁଥିବା ନା ଦୁଏରେ, ହେନ୍ତା ପାପଲି ଦେସି। ଡଙ୍ଗର କଣା କରିଦେମି ପରେ ହେନ୍ତା କବାର୍ କରସି ମୁଇଁ, ଜାନିଛ ତ? ଦେଖୁଛ ତ କେତେ ସେଟିଂ ଫିଟିଂ କରୁଛେଁ ଯେ କୁଏଡ଼ କେ। ଆର୍ ସିଆଡ଼େ ମୋର୍ ଟୁକିଲଟା ବେଟୁଛେ ଇଟ୍। ମୋର୍ ଟୁକିଲ କେ ବି ଶିଖଉଛେଁ ବାଇ, ଶାଶ୍ ଘର୍ ଗଲେ ଯେତେବେଲକେ କିନି ମୋର୍ ବାଇ କବାର୍ କରବାର୍ ଲାଗି ପଡ଼ବା ହେଲେ, ହେତେବେଲକେ ନିଜେ ନିଜେ କରି ତ ପାରୁଥିବା ହେଲେ, ନି କେଁ? ତ ଚାଲ ଫେର୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ କର୍ମା କବାର୍ କରବାଟା। ଯେତେବେଲକେ କିନି ମୁଇଁ ଏଜ୍ କହିଲି ଜଣେକେ ଯେ ମୁଇଁ ବି ଭୂତି ଯିମି ଗୋ, ମତେ ବି ଭୂତି ଡାକବ ବଲିକରି, ତତେ ଦେଖିକରି ଲାଗୁଛେ ତୁଇ ଭୂତି ଯିବୁ ବଲିକରି ମତେ କହିଲେ ଯେ ମୁଇଁ ଲାଜ୍ ଲୁଜ୍ ନା ହେଇଗନି। ତାର୍‌ପରେ ଫେର୍ କଥା ଶୁନ, ମୁଇଁ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍‌ରୁ ଯେତେ ଟଙ୍କା କମାସି ଯେ ନି କେଁ ନି କୁହ ନା, ତ ସେ ଭିତରେ କିନି ତମର୍ ଟିକଟକ୍‌ର ପଇସା ତ ଖାଇ ନି ପାରବାର୍, ଆର୍ ତମେ ଫେର୍ କବାର୍ କରି ଯାଏସ କାଁ ବଲିକରି ଫେର୍ ଗୁଟେ ତାନା ଶୁନେଇଦେଲେ। ତାପରେ ମୁଇଁ କାନ୍ଦି ପକାଲି ମନ୍ କେ ମନ୍ ଟିକେ, ବାକି ଆର୍ ମୁହେଁ ମୁହେଁ ହସି ବି ଦେଲି। ତ ଛାଡ଼ ସେ ସବୁ କଥାକେ, ଇଟା ମୋର୍ ଥିଲା ଜୋକ୍ ଜିନିଷଟା, ମଜାକ୍ କରୁଥିଲି, ସିରିୟସଲି କିଏ ବି ନାଇଁ ନାବ। ଆର୍ ଯେତେବେଲେ କିନି ମୁଇଁ କବାର୍ କରି ଯିମି ବଲେ କିନି, ଆଜ୍ କେ 4-5 ବର୍ଷ ଆଘୁ ଯେତେବେଲେ ମୁଇଁ ଚାରନାଟେ ବି ନାଇଁ କମଉଥିଲି ସେତେବେଲକେ, ତ ତକେ ଦେଖିକରି ଲାଗୁଛେ ତୁଇ କବାର୍ କରବାର୍ ବାଗି ଦିଶୁଛୁ? ତୋର୍ ମୁନୁଷ୍‌ର କମାଲା ପଇସା ତ ଖାଇ ନି ପାରବାର୍ ନା, ଆର୍ ତୁଇ କବାର୍ କରି ଯିବୁ। ତାପରେ ଫେର୍ ମୁଇଁ କହେ, ମୋର୍ ବୁଆ ଘର୍ ତି ଶିଖିଛେଁ ଗୋ, ହେନ୍ତା ନି ଭାବବ ବଲିକରି ଯେ, ତୋର୍ ବୁଆ ଘର୍ ତୁଇ ଶିଖିଛୁ ବି, ତୋର୍ ବୁଆ ଘର୍ କେଡ଼େ ବଡ଼୍ ଘର୍, ଆର୍ ତକେ ଭୂତି କବାର୍ କରେଇ ନଉଥିଲେ ଯେ ତୁଇ ଶିଖିଛୁ ଯେ, ଆମେ ତକେ ଭୂତି ଡାକମୁ ବଲିକରି ଫେର୍ ଗୁଟେ କଥା କହିଦିଅନ୍। ଏଜକା ଡେଟ୍‌ରେ ଭିଡିଓ ଟିକେ ବନଉଛେଁ ବେଲକେ କାମ୍ ଚଲୁଛେ। ଆର୍ କାଣା ତାହେଲେ, ଇଟା ହିଁ ମୋର୍ ହାତେ ହେବା ନା, ବାକି କିଛି ଭିଡ଼୍ ଭାଡ଼୍ କବାର୍ ତ ହେଇପାରେ ନେ ବାଗି ଲାଗୁଛେ। ମୁଇଁ ଯେତେବେଲେ ଅଛେଁ କିନି ମୋର୍ ଟୁକେଲ୍ କବାର୍ ଗୁଟେ କରୁଛେ, ଆର୍ ମୁଇଁ ଯେତେବେଲେ ପଛ୍ କରୁଛେଁ ବସିକରି ତୁମ୍ ପରି ଦଉଛେ। ହେଥିର୍‌ଲାଗି କିନି ମୁଇଁ କହେଲି, ଏ ଦୁଇଟା ଘମେଲା ତି ଗୁଟେ ତି ତୁଇ ଦୁହୁରାବୁ ଆର୍ ଗୁଟେ ତି ମୁଇଁ ଦୁହୁରାମି, ଦୁଇ ଲୋକ୍ ମିଶିକରି ଆଜ୍ ପୁରା ଡଙ୍ଗର୍ ଉଚଲେ ଦେମା। ପାପଲି ଦେମା ବୋ, ପାପଲି ଦେମା, ଉଚଲେ ଦେମା କାଣା, ହେଟାକେ ଥୋଡ଼ି କଦଲି ଏ ଯେ ହିଟେ ଦେମୁ ଆର୍ ଉଚଲି ଯିବା। ତାପରେ ଆମେ ମା ଝି ଦୁଇଟା କିନି ଦୁହୁରେ ତ ନାଇଁ ପାରୁଁ, ଲେକିନ୍ ସେ ବେଟବା ଆର୍ ମୁଇଁ ଦୁହୁରାମି ହି ଜିନିଷଟା, ସେଟା ଆମେ ଦୁଇ ମା ଝି ମିଶିକରି କାମ୍ କର୍ମା, ଟିକେ ଉସରାମା ବଲ ତ। ଇ ଯେନ୍ ଇଟ୍ ଦୁହୁରଛେଁ, ଭାବୁଥିବେ କାଣା କର୍ବା ବଲିକରି। ଚିନ୍ତା ନାଇଁ କର, ଭିଡିଓ ତ ସବୁଦିନ୍ ଦେଖୁଛ, ତ ବତେଇ ନାଇଁ ଦେମି କେଁ, ହେଁ କି ନି କହ? ତ ଏଜ୍ ଯେତେବେଲେ ମୁଇଁ ଇଟା ଦୁହୁରଉଥିଲି, ସକାଲୁ ହେଲା ଯେ ବାଦଲ କରିଛେ, ସୂର୍ଯ୍ୟ ମହାପ୍ରଭୁର ଦେଖା ଦର୍ଶନ ନାହିଁ ମିଲୁ, ହେଁ। ଯେନ୍ତା ମୁଇଁ କାମ୍ କବାର୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରି ଦେଇଛେଁ, ତାପରେ ଟିକେ ପରେ ଯେନ୍ତା ଖରା କଲା ଯେ ମୋର୍ ଯେନ୍ ହାତୀ ଏଡ଼କି ଗାଗର୍ ନୁ ପୁରା ଝାଲ୍ ଝାଲ୍ ବାହାରି ବାହାରି କରି ମୁଇଁ ପୁରା ଜଲ୍ ହାତୀ ବନିଗନି, କାଣା କରବ କହ? ହେ ରେ, ଇ ଝାର୍ ଜୁଡ଼୍ ବି ନାଇଁ କେଁ। ଇଟା କିନି ଗୁଟେ ଦିନର୍ କଥା ଏ, ସେତେବେଲେ ଥିଲା ଖରା ଦିନ୍, ଆରୁ ସବକର୍ ଘରେ ନାଇଁ କେଁ ଇଟ୍ ମାନେ ପିଟସନ୍, ତ ସେତେବେଲର୍ କଥା ଇଟା, ହେତେବେଲେ ଇଟ୍ ଆନିକରି ଆମେ ଦୁରା ଗଦେଇ ଦେଇଥିନୁ। ଲୋକ୍ କହେସନ୍ କିନି ଭିଡିଓ ବନଉଛେ ଯେ କାମ୍ କରୁଛେ, ତାହେଲେ କର୍ତା କେଁ ବୋଲିକିରି। ତ ସେ ଲୋକ୍ ମାନକେ କହିବାର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଚାହୁଁଛେଁ, ଆରେ ଭାଇ, ମୁଇଁ କାମ୍ କରୁଛେଁ ବୋଲେ ଭିଡିଓ ବନଉଛେଁ, ଭିଡିଓ ବନଉଛେଁ ବୋଲେ କାମ୍ ନାଇଁ କରବାର୍। ଇଟା କହିପାରବ ଯେ ନି କାଁ, ଭିଡିଓ ବନଉଛେଁ ବୋଲିକରି ଘରକେ ଟିକେ ଯତନ କରି ରଖୁଛେଁ, ଆର୍ ନିଜେ ବି ଟିକେ ଯତନ ହେଇକରି ରହୁଛେଁ। ଯଦି ଭିଡିଓ ନାଇଁ ବନଉଥିଲେ ଇଟା ନାଇଁ କରତା। ଲେକିନ୍ ଘର୍ କାମ୍ କରବାର୍ କଥା ଯେତେବେଲେ ଆଇସି ନେ, କାମ୍ କରସି ବୋଲେ ଭିଡିଓ ବନସି, ଭିଡିଓ ବନସି ବୋଲେ କାମ୍ ନାଇଁ କରେ। ଆର୍ କାମ୍ କରବାର୍ ଲେ ଭିଡିଓ ବନେଇକରି କାମ୍ କଲେ ବି ହେ କାମ୍ ଚିଆଁସି, ଆର୍ କାମ୍ କରିକରି ଭିଡିଓ କଲେ ବି ହେ କାମ୍ ହିଁ ଚିଆଁସି। ମତେ ଯଦି କହେବ ଯେ ଭିଡିଓ ବନଉଛେ, ହେତିର୍ ଲାଗି ଭଲ୍ ଭଲ୍ଟା ପିନ୍ଧୁଛେ, ହେତିର୍ ଲାଗି ଘର୍ ଦୁଆର୍ କେ ଯତନ କରୁଛେ ବଏଲେ ମୁଇଁ ମାନ୍ମି। କେଁଥିର୍ ଲାଗି କି ଆଘେ ମୁଇଁ ଘର୍ ଦୁଆର୍ କେ ଏନ୍ତା କରି ଯତନ କରିକିନା କି ମୁଇଁ ନିଜେ ବି ଏନ୍ତା ଯତନ ହେଇକରି ନାଇଁ ରହୁଥିଲି। ମୁଇଁ କିନି ଯେବେଠାନୁ ଭିଡିଓ ବନାଲି, ତାର୍ ପରେ କିନି ମତେ ସେତେବେଲେ ଆକ୍ଚୁଆଲି କାଣା କହେମି, ମୋର୍ ଛୁଆ ମାନେ ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ ଥିଲେ। ଆର୍ ଯାହାର୍ ଘରେ ଛୁଆ ଛୋଟ୍ ଥିସି, ସେ ଲୋକ୍ ହିଁ ଜାନ୍ସି ଯେ ସେ ଘରର୍ ଦୁଃଖ୍ କାଣା ଥିସି ଯେ। ଆର୍ ଇଆଡ଼େ ଏକ୍ଲା ଯଦି ତମେ ଯଦି ମା ହେଇଛ ଆରୁ ତମର୍ ସାଙ୍ଗ୍ ମାନେ ତମର୍ ହାତ୍ ବଟାବାର୍ ଲାଗି କିଏ ବି ନାଇଁ ଥିବେ, ଆର୍ ସେତେବେଲେ ଆମର୍ ଅଂଶିକା ପ୍ରାୟ ସବୁବେଲେ କାନ୍ଦୁଥାଏ, ତ ମୁଇଁ ଘର୍ ଦୁଆର୍ କେ ହେତେ ଯତନ୍ କରିକିରି ନାଇଁ ରଖବାର୍। ତ ଏବେ ଯେତେବେଲେ କିନି ମୋର୍ ଛୁଆମାନେ ଟିକେ ବଡ଼୍ ବଡ଼୍ ହେଲେ, ତ ମୁଇଁ ଘର୍ ଦୁଆର୍ କେ ଯତନ୍ କରୁଛେଁ। ଆର୍ କେନ୍ତା କରି ମୁଇଁ ଭିଡିଓ ବନାମି ବେଲେ ଘରର ଲାଇଟିଂ ଭଲ୍ ଆସ୍ବା, ବ୍ୟାକଗ୍ରାଉଣ୍ଡ ଭଲ୍ ଆସ୍ବା, କି କେନ୍ତା କର୍ମି ସୁନ୍ଦର୍ ଦିସ୍ବା। ଘର୍ ଦୁଆର୍ କେ ଆମେ ଯତନ୍ କରି କରି ଯଦି ରଖିଥିମା, କିଏ ଗୁଟେ ଲୋକ୍ ଆସ୍ଲେ ଯେନ୍ତା କି ଆମ୍କେ ଖରାପ୍ ନାଇଁ ଭାବେ, ଛି ରେ, କେନ୍ତା କରି ଘର୍ ଦୁଆର୍ କେ ପକେଇଛେ, ଏନ୍ତା ନାଇଁ ଭାବବେ। ଇ ଜିନିଷ୍ଟା ଭାବସିଁ ଆର୍ କିନି ମୁଇଁ ଏବେ ଘର୍ ଦୁଆର୍ କେ ଯତନ୍ କରି ରଖ୍ସିଁ, ସାମାନ୍ ପତର୍ କେ ସଜେଇ ସଜେଇ କରି ରଖ୍ସିଁ, ଯେନ୍ଟା କି ମତେ ପହେଲାରୁ ହିଁ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ଘର୍ ଦୁଆର୍ କେ ସଜାବାର୍ଟା। ମୁଇଁ ମୋର୍ ମା ଘର୍ ଥି ବି ହେନ୍ତା ସଜେଇ ସଜେଇ କରି ରଖେଁ, ଯତନ୍ କରି ରଖେଁ, ଠାନଟା ଠାନେ ଗୁଟେ ଜାଗାରେ ରଖବାର୍ଟା। ଲେକିନ୍ ଯେତେବେଲେ ଗୁଟେ ମା ବନ୍ସି, ଗୁଟେ ଛୁଆ ଥିସି ତମର୍, ତ ସେତେବେଲ୍କେ ଟିକେ ସକଲିବାର୍ ବଟଲିବାର୍ ଟିକେ ଅସୁବିଧା ହେଇଯାଏସି। ତ ମୁଇଁ ସେତେବେଲେ ଅବସ୍ଥା କରି ବି ପକେଇ ଦେଇଥାଏଁ। ସେତେବେଲର୍ ମୋର୍ ଭିଡିଓ ମାନେ ବି ଦେଖ୍ବେ, ହେନ୍ତା ଅବସ୍ଥା ହେଇକରି ଥାଏ। ମୁଇଁ କେବେ ବି ଇ ଜିନିଷ୍ଟା ନାଇଁ ଭାବି ଯେ ଯେତେବେଲକେ ମୁଇଁ ଭିଡିଓ ବନାମି, ସେତେବେଲକେ ସବୁ କିଛି ଟିପ୍ ଟପ୍ ହେଇ ସାରୁ, ଭଲ୍ ମୋବାଇଲ୍ ଟେ ହଉ କି ଭଲ୍ ଘର୍ ଦୁଆର୍ ଟିକେ ହଉ, ଯେନ୍ତା କି ଆମ୍କେ ଲୋକ୍ ନାଇଁ କହେବେ। ମୁଇଁ ହେନ୍ତା ବିଲକୁଲ୍ କେବେ ବି ନାଇଁ ଭାବି। ମୁଇଁ କିନି ସବୁଦିନ୍କେ ଗୁଟେ ଜିନିଷ୍ଟା ଭାବଲି ଯେ କିନି ଧୀରେ ଧୀରେ ଆମେ ସବୁ ଜିନିଷ୍ଟା କର୍ମା ବୋଲିକରି ଆମେ ଧୀରେ ଧୀରେ ସବୁ ଜିନିଷ୍ଟା କରୁଛେଁ ବି। ଆଏଜ୍ କା ଡେଟ୍ରେ ଆମର୍ ଘର୍ ପୁରା ପୁରି ଚେଞ୍ଜ ହେଇଯାଇଛେ। ହଁ, ସେ ମାଏଟ୍ ଘର୍ କେ ମାଏଟ୍ ଘର୍ ଅଛେ, ଲେକିନ୍ ପୁରା ଚେଞ୍ଜ ହେଇଯାଇଛେ। ସେତେବେଲର୍ ଭିଡିଓ ଦେଖ୍ବ ଆର୍ ଆଜିର୍ ଭିଡିଓ ଦେଖ୍ବ, ମୋର୍ ରେହେନ୍ ସେହେନ୍, କଥାବାର୍ତ୍ତା, ମୋର୍ ବିହେଭିୟର୍କେ ଦେଖ୍ବ, ବହୁତ୍ ସାରା ଜିନିଷ୍ ଚେଞ୍ଜ ହେଇଛେ। ମୋର୍ ଭିତରେ ବହୁତ୍ ସାରା ବଦଲାବ୍ ଆସିଛେ। ଆମେ ଯେତେବେଲେ ବାହାର୍ କେ ବାହାରିମୁ, ପାଞ୍ଚ ଲୋକର୍ ସଙ୍ଗେ ମିଶ୍ମୁ, ପାଞ୍ଚଟା ଲୋକକେ ଦେଖ୍ମୁ, ପାଞ୍ଚ ଲୋକର୍ କାମ୍ କବାର୍, ଘର୍ ଦୁଆର୍ କେ ଅବଜର୍ଭ କର୍ମୁ, ଯେତେବେଲେ ଦେଖ୍ମୁ ବେଲ୍କେ ସେତେବେଲେ ଶିଖ୍ମୁ। ଆର୍ ଘରେ ଥାଇକରି ସବୁ ଜିନିଷ୍ଟା ଶିଖ୍ମୁ ବେଲେ କିନି କେତେବେଲେ ନାଇଁ ହୁଏ। ଗୁଟେ ସଙ୍ଗତ୍ର ବି ଗୁଟେ ଅସର୍ ହେସି। ଆର୍ ଇ ଜିନିଷ୍ଟା ମୁଇଁ ମାନସି, ତମେ ଭଲ୍ ଜିନିଷ୍ ଟିକେ ନିଜର୍ ଭିତରେ ଡାଲ କି ତମେ ଖରାପ୍ ଜିନିଷ୍ଟା ବି ଡାଲ, ଲେକିନ୍ ତମେ ଯଦି ମାନେ ସଙ୍ଗତ୍ ଯେନ୍ତା ରଖୁଛ, ଯେନ୍ତା ଜାଗାକେ ଯଉଛ, ଯେନ୍ତା ଦେଖୁଛ, ତମେ ସେ ଜିନିଷ୍ଟାକେ ଧୀରେ ଧୀରେ ଶିଖ୍ବ। ତ ମୁଇଁ ଯେତେବେଲେ ଇ କାମ୍ଟା କରୁଥିନି କି ମତେ ତୁଲସୀ ତୁଲସୀ ବାଗି ବାସ୍ଲା, ମାନେ ତୁଲସୀ ପତର୍ ପତର୍ ବାସ୍ଲା। ତାପରେ ଯେତେବେଲେ ଠକାଲି କିନି, ମୁଇଁ ମାନେ ତୁଲସୀ ଗଛ୍ ଉପରେ ହିଁ ଠିଆ ହେଇଯାଇଥିନି। ତାପରେ କିନି ମାଫ୍ କରବୁ ମା ଭଗବାନ୍ ଭେନି ମୁଇଁ, କାଁ କରବ, ପାପ୍ ତ ହେଇଗଲା। ମୁଇଁ ନାଇଁ ଦେଖିଥିଲି କିନି, ହେଥିର୍ ଲାଗି। ଇ ଯେନ୍ ଝାଲ୍ ବାହାରିଛେ, ଇଟା ସୁଖେ ବାହାରିଛେ ବୋଲଛ କାଁ, ପୁରା ନାଇଁ କହନା, ପୁରା ମୋର୍ ଶାଢ଼ୀ ବି ଭିଜି ଯାଇଛେ। ବହୁତ୍ ମାନେ ଖରା ଦେଲା କିନି, ଯେନ୍ତା ବାଦଲ୍ ଦଉଥିଲା ଆର୍ ଖରା ଦେଲା ଯେ ନାଇଁ କହନା। ପୁରା ଦେଖୁଛ କିନି, ଝାଲ୍ ଝାଲ୍ ହେଇଗନି ମୁଇଁ। ତାର୍ ପରେ ମତେ ସେଁ ସେଁ ଲାଗ୍ଲା। ମୁଇଁ ଟିକେ ବାଗି ବସ୍ଲି, ବସ୍ମି ବି ବଲ ତ ଟିକେ ଘଣ୍ଟେ, ଅଧା ଘଣ୍ଟା ବସ୍ମି। ସିଆଡ଼େ ତ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ସରି ଯାଇଛେ ନା, ଇଆଡ଼େ ଦୁହୁରଉଥିନି, ଇଆଡ଼େ ମୁଇଁ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ବି ସେ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ମୁଇଁ ସାରି ବି ଦେଇଥିଲି ନା। ତ ଦୁଇଟା କାମ୍ ଏକା ସାଙ୍ଗେ ହେଇଗଲା। ତ ମୁଇଁ କେତେଟେ ଇଟ୍ ଦୁହୁରେଇଛେଁ ଦେଖ, ଦେଖଉଛେଁ ବି। କାମ୍ ତ କରସି ଭେଇ, ଯେତେ କହେଲେ ବି। ଦେଖ, ଇନ ଏତ୍କିଟେ ଇଟ୍ ଦୁହୁରେଇଛେଁ, ଇଟା ଏକ୍ଲା ବେଟି ବେଟି କରି। ତାପରେ ଇଟା ଚାଲ୍ଲି ମୁଇଁ ଆର୍ ଥରେ ଆନବାର୍ ଲାଗି। ଟିକେ ବାକି ବସ୍ଲି ଆରୁ ଇଟା ଅଂଶିକା ବି ଗୁଟେ ଗୁଟେ କରି ଇଟା ଦୁହୁରାଲା। ତାପରେ ଇଟା ଦେଖ, ଖରା ପୁରା ମାନେ ରଡ଼ି ଦଉଛେ ରେ ବୁଆ। ଘମଲେ ଦୁଇ ଘମଲା ନେସି ନା। ଆର୍ ମାନେ ମୋର୍ ଉପରେ ଆରୁ ଏତ୍କି ଶକତ୍ ନାଇଁ ଥିଲା ଯେ ମୁଇଁ ଆରୁ ପାରବି। ମୁଇଁ ଆର୍ ନାଇଁ ପାରି ନା, ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି ଇଟା ମୁଇଁ ବସ୍ଲି ଆରୁ ପାଖାପାଖି ଅଧା ଘଣ୍ଟା ଘଣ୍ଟେ ପୁରା ବସ୍ନି। ଆର୍ ଦେଖୁଛ କିନି, ମୁଇଁ ଇଟା ଅଂଶିକା ଇଟା ବଡି ଦେଖୁଥିନି, ଆ ଦେଖ, ମୋର୍ ବଡି ଦେଖ ବୋଲିକରି। ଆରୁ ଇଟା ଅଂଶିକା କିନି କହୁଛି, ଦେଖୁଁ ତୋର୍ ବଡି ଦେଖୁଁ ବୋଲିକରି। ଦେଖ, ମୋର୍ ବଡି ଦେଖ ଦେଖ ବୋଲଛେ। ଆମର ବଡିରେ, ଆମର ବଡିରେ ବୋଲଛେ। ଆମେ ଟୁକିଲ୍ ବେଲେ କିନି ହେନ୍ତା କାହାର ବଡି କେଡ଼େ ଅଛେ ବୋଲି ଦେଖଉଁ। ଏନ୍ତା ଶୀତ୍ ମାସ ଯେତେବେଲେ ଶୀତ୍, ସେ ଖରା ଜୁଏ ତାପମୁ କିନି ସବୁ ଲୋକ୍ ବସିକରି ହେତେବେଲକେ। ତ ଅଂଶିକା ଇଟା ମତେ କାଣା ଗୁଟେ କହେଲା ଯେ କିନି ମୁଇଁ ତାହାକେ ହେଟା ହେ ଦେଖ, ହେ ଦେଖ, ଯା ହେଟା ଆର୍ କର୍ କି କାଣା ଗୁଟେ ନା ବୋଲଥିନି। ତ ବସ୍, ସେଟା ଥିଲା କଥା। ଆରୁ କାମ୍ ତ କରବାର୍ ଲାଗି ପଡ଼୍ସି, ଯଦି କାମ୍ ନାଇଁ କରବ ବେଲେ କେନ୍ତା ହେବା କହ? ଆଏଜ୍ ହେତ୍କିଟେ ଇଟ୍ ଦୁହୁରେଇଛେଁ। ତ ବସ୍, ସେଟା। ଆରୁ ଇନ ଅଂଶିକାକେ ଫେର୍ ପଏସା କି କାଣା ମାଗୁଥିଲା, ତ ମୁଇଁ ହେଟାକେ ଟିକେ କଲ୍‌କଲେ ହଉଥିନି, ପଏସା ପତର୍ ଦିଏଁ ନାଇଁ ଏନ୍ତା ବୋଲିକରି। କେବେ ବି ମୁଇଁ ଛୁଆମାନକେ ପଏସା ନାଇଁ ଦିଏଁ। ତାପରେ ଇଟ୍ ଯେତେବେଲେ ଦୁହୁରେଇଛେଁ, ତ ମତେ ମାଏଟ୍ ବି ପାଟବାର୍ ଲାଗି ପଡ଼ବା, ତ ମାନେ ଜୁଡ଼ବାର୍ ଅଛି ବୋଲେ। ତ କାଣା କର୍ମି ଯେ ହେଟା ଆଗ୍କେ ବତାମି ମୁଇଁ ତ ଆର୍ ଗୁଟେ ଭିଡ଼ିଓରେ। ତ ଇନ କିନି ତାପରେ ମୁଇଁ ଇଟାକେ କୁଡ଼ି ଦେଇଥିଲି। କୁଡ଼ି କରି ଇ ଯେନ୍ ଘର୍ ନେଇ କେଁ, ମୋର୍ ସାନ୍ ଶଶୁର୍ ଘର୍ ଘର୍ ଥିଲା, ଏବେ ସେମାନେ ହେଆଡ଼କେ ସିରମେଟ୍ ଘର୍ ବନାଲେ ବେଲକେ ଇ ଘରଟା ପଡ଼ିଛେ ନା, ତ ସେଥିର୍ ମାଏଟ୍ ଇଟା ଢୁସ୍କି ଯାଇଥିଲା। ଇଥର ବର୍ଷା ଦେଲା କିନି, ତ ଢୁସ୍କି ଗଲା ବେଲକେ ସେ ମାଏଟ୍ ଗଦା ହେଇଛେ। ତ ଇ ଯେନ୍ ମାଏଟ୍ ନାଇଁ କୁଡ଼ୁଛେଁ କେଁ, ଇଟା ହଉଛେ ନାଲା। ଆମର୍ ଘରର୍ ପାଏନ୍ କିନି ନାଲା ଦେଇକରି ଯାଏସି। ତ ଇନ ସେ ନାଲା ତେ ଟେକି ହେଇଛେ। ତ ଆମେ କିନି ଇ ତରା ତରା ମାଏଟ୍କେ ପହେଲା ସାଫ୍ କରିଦେସୁଁ ବୋଲଛୁଁ। ଆରୁ ଇଟା, ସିଆଡ଼େ ନନୀର୍ ମା ବି ଟିକେ ବାଗେ ଦୁଆର୍କେ ଲିପାଲୁପି କରିଥିଲେ, ଦୁଆର୍ କି ଘର୍କେ ଏନ୍ତା ଲିପିଥିଲେ। ଆର୍ ମୁଇଁ ବି ଇଆଡ଼କେ ଇଟା ଟିକେ ଫୁଲେଇ ଦଉଛେଁ। ଇଟା ଫୁଲୁଥିବା ମନ୍କେ ମନ୍, ଆର୍ ମୁଇଁ ଯିମି ଘର୍କେ ଖୁସ୍ ଖୁସ୍। ମୋର୍ ସବୁ କବାର୍ ତ ସରଲା ବୁଆ। ଇନେ ହାରି ଥକି ଗନି, ସତ୍ କହେଲେ ହେବା ନି କେଁ? ହାଏ, ଦେଖ କେଡ଼େ ସୁନ୍ଦର ହେଇଛେ ଇଟା। ମଡ଼ା ଫୁଲ୍ ହେଇଥିଲେ କେତେ ବଢ଼ିଆ ଦିଶତା। କାଁ କରବ, ନାଡ଼ୁ ଫୁଲ୍। ତ ଆଏଜ୍ କିନି ଏତ୍କି କାମ୍ ଥାଉ, କାଲ୍କେ ବାକି କାମ୍ କର୍ମା। ଆଏଜ୍ ଅଥା ଲାଗ୍ଲା ନା ବୁଆ। ଆଏଜ୍ ହେଲେ କର୍ମା, ଏତ୍କି ଫୁଲେଇ ଦେଇଛେଁ, ବାକି ଆର୍ ଛନ୍କେ ବାକି କାମ୍। ଆରୁ ଇଆଡ଼ର୍ ଯେନ୍ ଅଛେ ନାଇଁ କେଁ, ଏ ଯେନ୍ କେଚରା ଦିଶଛେ, ହେ କେଚରାକେ ସାଫ୍ କରିମି, ଆର୍ ହିଆଡ଼ର୍ ମାଏଟ୍କେ ଫୁଲାମି, ଠିକ୍ ସୁବିଧା ହେବା ପାଖରଟା ପାଖେ ଆନି ଆନି କରି କରବାର୍ ଲାଗି। ତ ସବ୍ କେଚରାକେ ଆଏଜ୍ ଆର୍ ଛନ୍କେ ସବ୍ ଫିକ୍ମି। ତ ନେକ୍ସଟ ଭ୍ଲଗ୍ରେ ଦେଖା କର୍ମା, ସେତେବେଲେ ତକ୍ ଆଜିକେ ମତେ ବିଦାୟ ଦିଅନ୍। ଭାଇ, ବହୁତ ଥକି ଗନି ଆକ୍ଚୁଆଲି, ତ ଯେତେ ସାଁସ ଫୁଲୁଛେ। କ୍ୟା କରବ, କାମ୍କେ ତ କରବାର୍ ଲାଗି ପଡ଼ସି ଏଖା। ବନା ବନାୟା ତ ସବୁ କିଛି ନାଇଁ ମିଲବାର୍ ନା ଆମକେ, ସବୁ କିଛି ନିଜକେ ହିଁ ବନାବାର୍ ଲାଗି ପଡ଼ୁଛେ। ବସ୍ ଖାଲି ଘର୍ ଗୁଟେ ଥିଲା, ସେଟା ବି ଛାଇନ୍ ଘର୍। ସବୁ ଜିନିଷଟା ମୁଇଁ ହିଁ ଆସ୍ଲା ପରେ ହେଇଛେ। ଇ ଯେନ୍ ଚୁଆଁ ନାଇଁ କେଁ, ଚୁଆଁ ବି ମୁଇଁ ହିଁ ଆସ୍ଲା ପରେ ହେଇଛେ। କିଛି ନାଇଁ ଥିଲା ସେତେବେଲେ ବଲ ତ, କିଛି ବି ନାଇଁ ଥିଲା। ଆରୁ ବସ୍ ଖାଲି ଘର୍ ଗୁଟେ ଥିଲା, ଦୁଇ ବଖରା ପର୍ଛିଟେ। ସେଟାକେ ଘର୍ ଲାୟକ୍ ମାନେ ରହବାର୍ ଲାୟକ୍ ବନେଇଛେଁ ମୁଇଁ, କାଏଁଥିର୍ ଲାଗି କି ସେତେବେଲେ ଏତେ ସବୁ ସାମାନ୍ ବି ନାଇଁ ଥାଇ। ଆର୍ ଯେନ୍ ଘରେ ସୁଖ ସୁବିଧା ନାଇଁ ଥାଇ, ସେଟାକେ ଆମେ ଘର୍ ନାଇଁ ଗଣୁ, କାଏଁଥିର୍ ଲାଗି କି ସେଟା ବହୁତ ହି ପୁଅର୍ ଫ୍ୟାମିଲି ରହେସନ୍ ବୋଲିରି। ତ ଯାହାର୍ ଘରେ ଯଦି ମୁଡ଼୍ ଉପରେ ଛତ୍ଟେ ଅଛି ଆରୁ ସେନ ପାଏନ୍ ନାଇଁ ଗଲବାର୍, ଛାଏନ୍ ଘର୍ ବି ହେଇଥାଉ, ଆଡବେଷ୍ଟର୍ ଘର୍ ବି ହେଇଥାଉ, ବାକି ପାଏନ୍ ନାଇଁ ଗଲବାର୍, ତାର୍ ଘରେ ଖଟ୍ଟେ ଥିବାର୍ ଅଛି, ଖୁରିଗିନା ଦୁଇ ଚାର୍ ଖଣ୍ଡ ଥିବାର୍ ଅଛି। ହଁ, ଆରୁ ସେ ତାର୍ ଘରେ ଯଦି ପଙ୍ଖାଟେ ଅଛି, ତ ତାକର୍ ସେ ପ୍ରକୃତ୍ ଘରେ ରହୁଛେ। ବହୁତ ବିଲ୍ଡିଂ ଘର୍ ଦରକାର୍ ନାଇଁ ଥାଏ। ଛୋଟିଆଟେ ଘର୍ ହେଇଥିଲେ ବି କିନି ଗୁଟେ ବଖରା ହେଇଥାଉ, ବାକି ଟିକେ ସୁଖ ସୁବିଧା ଥିବାର୍ ଜରୁରୀ ଏ ଆଏଜକାଲ୍ ଟାଇମ୍ରେ ନିଆ। ସେତେବେଲେ ହେତେ ସବୁ ନାଇଁ ଥିଲା, ନା ଭଲ୍ ଖାଇବାର୍ ଲାଗି, ନା ଭଲ୍ ପିନ୍ଧବାର୍ ଲାଗି, ବହୁତ ଅସୁବିଧା ଥିଲା। ତ ସେ ଘରକେ ଆଏଜ୍ ମୁଇଁ ବହୁତ ଚେଞ୍ଜ କରିଛେଁ। ନା ବିଛନା ଲାଗି ଭୁଇଁରେ ଶୁଇବାର୍ ଲାଗି ପଡ଼ୁଛେ ପଟି ବିଛେଇ କରି, ନା କଥଲି ଢାକି ହେବାର୍ ଲାଗି ପଡ଼ୁଛେ, କମ୍ବଲ୍ ମିଲୁଛେ। ତାପରେ ନା, ଫ୍ରିଜଟେ ଅଛି, ପଙ୍ଖାଟେ ଅଛି, ପଲଙ୍କଟେ ଅଛି, ଗ୍ୟାସଟେ ଅଛି, ଖୁରିଗିନା ଦୁଇ ଚାର୍ ଖଣ୍ଡ ଅଛି, ପିନ୍ଧବାର୍ ଲାଗି କପଡ଼ା ତା ଦୁଇ ଚାର୍ ଖଣ୍ଡ ଅଛି। ବାହାରକେ ଗଲେ ବି ହେଟା, ଆର୍ ଘରେ ଥିଲେ ବି ହେଟା, ଏନ୍ତା ନାଇଁ ସେ, ବାହାରକେ ଗଲେ ଅଲଗ୍, ଘରେ ହେଲେ ଅଲଗ୍। ବହୁତ ସାରା ଜିନିଷ୍ ଚେଞ୍ଜ ହେଇଛେ ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ ବି। ମୁଇଁ କିନି ପ୍ରକୃତ୍ ଗରିବି ଦେଖିଛେଁ ୟାର୍, କେନ୍ଥିର୍ ଲାଗି କି ସେତେବେଲେ ଇ ସବୁ ଜିନିଷ୍ ନାଇଁ ଥିଲା। ଆରୁ ଏତେ ସୁଖ ସୁବିଧା ନାଇଁ ଥିଲା। ଆମେ ବହୁତ କଷ୍ଟଥି ଚଲିଛୁଁ, ଲେକିନ୍ ଭଗବାନ୍ ସବୁ ଦେଖୁଛେ। ସବୁଆଡ଼ୁ ବନ୍ଦ କରିଦେଲେ ଗୁଟେ ନା ଗୁଟେ ରାସ୍ତା ଖୋଲି ଦେଇଥିସି। ଆରୁ ଆଜିକା ଡେଟ୍ରେ ସବୁ କିଛି ଅଛି ମୋର୍ ପାଖେ। କହେସନ୍ ଯେ କିନି, ଯାହାର ଦାଁତ ପୁରା ଟେଙ୍ଗରା ପୁରା ଥିସି, ସେ ଲୋକଟା ମହାଜନ ହେସି। ସତ୍ କଥା। ମୁଇଁ ଦେବକେ ଦେଖିଛେଁ ଗୁଟେ ଡ୍ରେସ୍କେ 3 ବରଷ ତକ୍ ପିନ୍ଧବାରଟା। ଆଏଜ୍ ଗୁଟେ ବର୍ଷ ତିନ୍ ସାର୍ଟ ପିନ୍ଧସନ୍। ତାକର୍ ଡେଲି ୟୁଜ୍ କରବାଟା କିନି ଦେଖବ ବେଲେ ସାତ ଆଠଟା ଡେଲି ୟୁଜ୍ ଏକା କରସନ୍ ସେମାନେ। ମୋର୍ ତ ଦେଖୁଛନ୍ ଏକା। ତ ଚଲୋ ଫିର୍ ରହେସି। ବାଏ।